Lam, neliphan marat mareng ason nangkaselam, nangdukpiklo. Neli penang ajakding kata pubomlo je, Facebook along nangtum chiri chernoi, aron atang lapu helo, mo nangtum siksakji, mo ning choi nangne pu ta neli pulo. Seta aphi-ong alangtum kangnek alum abang pabat-ong. Si neli alanglitum aphan, neli pini la amen ladak tok-etlo, neli dak FIR abang nangpi nangkoklo. Athema, alanglitum aphan neli aphong aphong neli kachiningri pen pulo, je nanglitum lason kali. Neliphan phak ta nangselamlo, kangton ta nangpulo. Pirthe nangtum ladak, non nangtum la social media along theklong-etpo, isi la alanglitum keklem ma. Lasi neli alanglitum aphan akangtui nei, nelitum isi pata bon bon dolo alanglitum aphan. Je alanglitum neli aphan election keklem ta. Laso apotsi nelitum kechengsi abangke John Ingti Kathar, IAS retired, alangli independent pen kepu APHLC a-candidate lo, alangliphan sitame neli FIR ponlo, lapen ke alangliphan hala DC office lo mate Deputy Commissioner along sitame nelitum complaint, neli complaint alo pidam-etlo, je alangli neliphan personal nane meeting along, my meeting along alanglitum APHLC a-meeting along alanglitum neli birudhe pen neliphan alanglitum nangkarbok, lasonlo, neli ik asopi aphansi cholangrem det si jer kejang pu apotsi neli therakpik lapen ningdukpik alo, neli puriar atum an pini neliphan kopi koson pen ma pu amahang nelitum aphan nangpachelang prong apotsi alangliphan nelitum FIR, alangli men pen nelitum FIR pipon nangkoklo. Athema FIR kepi ponchok kali si haladak District Commissioner along sitame nelitum hadak lamhoi alo pidamdetlo. Si alangliphan nelitum pini penap angbong la FIR kepi non pi-etlo, laso ateng pen alangli aphan nep nangpo lapen phatek beng nangpo. Alam abangke alangli nangpaklang thek nangkok ke. Mo High Court along nangpaklang thek beng nang, neli ik asopi apok aphansi neli kacholangrem pu tangte kuri sivet lo, kursenem si neliphan nangputoilo ke. Apotsi neli ajat apupelo, alangli party meeting along si lahai alam keningje lapen a-news tame 9 April, KAT channel, KAT news channel alongsi a-video ta a-clip nelitum longlonglo. Pen a-clip sitame lahelo, JI Kathar kaningje ponlo. Lasi inut MP candidate pute kamatha thek nei, kachini nei nangji abang lo. Lapusi alangli laso abang keklem abang kechok chepiklo, lahelo adet la KAT channel news alongsi kaningje aputu lahelo. Song thaksi neli anut kaprek aphan sitame la kela bal pu lam junu pen lone, mane kopilone sitame kela bal pulo. Laso amni kipu bani aphan ke duk duk api kela pu. Lasonsi pu. Lasi neli longhonglo ma. Alangliphan arju ingtung neli longhong chepangdetlo ma. Neliphan longhong aphu, dada neliphu ke longhong alongsi nangthon choklo. Alangli kipulo pilo, kamintor kaminsi la baba pulo. Tangte lahai kamintor kaminsi ta alangli nangpaklang thek nangkok along. Lapen neliphan arloso si nangselam. Lapen ladak neli alangliphan ta arjulo. Lapen alangli comment an sitame dak longbomlo. Song thaksi inut dothulang. Laso amen abangke, alangli ke Volongkom Aji asor, non alangli Rongkhuda pu alongsi do, lapen alangli Thengpili arong alom alam si kedo isi pu, Volongkom Aji asor, alangli men binong ke Gilbert Engleng. Lapen alangli ke Bibison Teron, alangli kedamtang angjirpi aphan cholangrem det, laso a-case abangke neli penap angbong si neli dak alangliphan High Court lapen dak a-court along neli appeal pipo. Alangliphan amen neli koson ha? Amen abangke Bibison Teron pu alangli. La angjirpi aphan cholangrem det Rongmili along. Laso a-case ta odunde kedamtang apor sitame non neli odunde. CEM atum hem isi aphan bang maya, ban maya kelo pen paso proof an tangho. Laso amonit piso vetbot ke angkrak pen karjudunlong alam. Non election ahutsi keme-o kachepame abidi kiridunlok. Hi-i kereng atiso ke alanglisi kipu. Apotsi alangli CEM Doctor Tuliram Ronghang ta aphan kamintor, kaminsit pu alamsi kan alangli ladak kepaklanglo, apot rat aphan kapamanghulo apotsi alangli nangpaklang thek nangji komantu arni, komantu ajo, komantu apor, komantu kosonsi kamintorlo. Ilitum kachinghon nei Doctor Tuliram Ronghang CEM sar khei aphan man karjap thip aphan komat akilu abangsi, komat akere abangsi lason keklem haipo. Ako kamintorji pu alam masi non apor election ahut ta vangve lahai ke. Lasi lahai nongno nangkejo thap neliphan, lake neli arju un-e, penap angbong alangliphan phatek, pini angbongsi phatek ta bengponpo. Lapen la inut do Junti Terang Dilipi, alangli fake account pu neli chini seta laso arloso photo si bitano seta labangke non police inquiry kuri bang komatsi ke-en laso Facebook komatsi use lo. Dan neliphan nangtoklo, nangphan ta nangrotpetpo de, rendi ta ho. Welson Tissopi nangta PO, PO nangpuri sivet che-en det noi tha. Laso account pen asonsi ke-use lo. Ladak Podum Phura pu pen ajat pensi lapu comment neli along nangpidunlo. Laso athaksi neliphan la Love Sing Next pune pine do. Alangli neliphan phirus nangselamji. Kangnek ahormu kali monit aphan lason kapinchong ta. Lasi lake nelitum alangliphan diya un-e, lapen alangliphan phatek bengji. Lake DC office along receive alo lo, JI Kathar aphan nelitum, neli ahin pen District Commissioner aphan neli complain alo kipil di anlo lo. Laso athaksi neli pen ana proof do, pen ana documents do, JI Kathar aphuthak apot lapen alanglitum aphan. So, pusi neli lamhoi pidam nangkoklo. Athe non neli kipu dai abang lalo. Kadokave pen abang ke bang 120 bak do. Seta la-an thanmai neli ahem inquiry kurilo. Apu apai do ma ave ma, a-ik akorte koson ma, lapen pen ana kethek kethek neli hinta so ta. Alang ta.